Generasi ho'o ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron pu'un desi roas ne woja. De tombo rikon ngasang woe ga. Ma, neka ya baca akan de kali ditet morin. Lurang wero ming lanak. Ayo ne anak itu ngasang holes ngasang apa? One ya keto-keot ngasang na, ngasang anak. Landing, raja ditet mori itu, one ya nai daku ta ngasang apa? Ngasang anak. Neka toto nomor kali lite itu, neka baca angka. Tetap wale kole one main lite gaya, jadi ya. Col paling. Wale one main. Toe keta manga kudut ta manga landing na lamit ngasang likang langkas sapo ngengga itu kudut lipa ya moeng one roweng. Ata kudut tutung dami ici nai dami, wua lime dami kudut moeng one roweng nitu. Porong tegi kole lami one lipa ya mut one pucu moeng one roweng. Neka ke hanang hitu ikali kua dami ya tarajaki bisa. Manga ke kole poli hitu. Ah, ngaji de hitu bele main ka. Tegi tamba gitu ka. Luar biasa. Gitu ya. Gitu ya, reweng gitu ah. Luar biasa, keren, bro. Jadi mana kita ni nai buah gitu. Go'et ta luta, pedeng reweng ame wantar aja gitu. Iyo, ngasang anak rona. Likang langkas, langkas sapo ame sih. Iyo. Ame kudu nganceng luta gua cama-cama lo untuk torok lo ceniki one acara ya naring tedeng, iyo, tedeng latan ta rezeki ada, kuliah apa-apa, rebiku apa istilah namanya pakai gua itu dulu. Jadi ya, terima kasih latan patu. Mako de cai itu ya. Jadi ya, tapi ya, cekoe dia itu muri. Jadi ya, mungkin, ayah aku olo pernah ata toe baen laku ata ho'o ga, ata uji coba aku, atau memang dasar faktanya toe bae. Ai kadang go, generasi ho'o ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron pu'un desi roas ne woja. Apa? Co tara sampai mungkin, gelar, co sampai arti gelar gitu dia. Mungkin saya klarifikasi. Eta keta ulu daku, cai tombo ne baru bone ho. Iya. Tara caro likang, ata rona likang. Sapo itu ine wai. Pasti ngance analisa lite secara perilaku manusia, ata rona itu langkas. Ine wai itu wa. Tara caro sapo, likang langkas sapo ngengga itu berarti caro cengkali dia jadin. Ise inang be musi itu bagian sapo. Likang itu bagian ata rona. Tara caron nggo pu'un desi. Desi ho toe tonga nggereta hia. Wa, roas ne woja ho ne nggo'oi. Oh. Tara nggo'on hia ga caro roas, ai wojan ga poli ne tengah anak ne ga. Dijadi as pa anak ne hia. Katakan ga one anak ine wai, dijadi a. Balik ka ngicin ga ratang roas nda anak rona. Itu maka, itu tara klarifikasi laku. Rantang manga versi nggo, co tara ya likang agu sapon ngasang anak rona. Caro cengkali de. Tidak secara langsung nggo'o, ite ema, ite ende. Tidak secara langsung begitu. Sapo itu adalah bagian ki inang be musi. Likang itu ata rona. Jangan caro can kan. Tuh harus caro cengkali. Eme nggo ga caro, nggo ga likang langkas sapo ngengga. Nekan go kulit tadi sinang ga, undang siapa sekarang. Tuh ya gitu inang. Oh, ditang bu apa? Sapo, ite moring sapo. Likang di ema. Gitu, itu penjelasan. Nah, rantang manga versi nggo la tau wa ya. Co tara likang agu sapon. Itu penjelasannya, gitu tuh. Ya, wali dia, wali sangir dia dite latan ta reweng, luta istilah-istilah ges apa, gelar apa? Gelar ine ame. Ine ame, anak rona. Generasi ho'o ga rei lise. Co tara likang langkas sapo ngenggan caron anak rona. Iya, iya. Co tara caron pu'un desi roas ne woja. Apa? Co tara sampai mungkin, gelar, co sampai arti gelar gitu. Mungkin saya klarifikasi. Eta keta ulu daku, cai tombo ne baru bone ho. Iya. Tara caro likang, ata rona likang. Sapo itu ine wai. Pasti ngance analisa lite secara perilaku manusia, ata rona itu langkas. Ine wai itu wa. Tara caro sapo, likang langkas sapo ngengga itu berarti caro cengkali dia jadin. Ise inang be musi itu bagian sapo. Likang itu bagian ata rona. Tara caron nggo pu'un desi. Desi ho toe tonga nggereta hia. Wa, roas ne woja ho ne nggo'oi. Oh. Tara nggo'on hia ga caro roas, ai wojan ga poli ne tengah anak ne ga. Dijadi as pa anak ne hia. Katakan ga one anak ine wai, dijadi a. Balik ka ngicin ga ratang roas nda anak rona. Itu maka, itu tara klarifikasi laku. Rantang manga versi nggo, co tara ya likang agu sapon ngasang anak rona. Gelar. Caro cengkali de. Tidak secara langsung nggo, ite ema, ite ende. Tidak secara langsung begitu. Sapo itu adalah bagian ki inang be musi. Likang itu ata rona. Dengan caro can kan. Tuh yang harus caro cengkali. Si inang. Eme nggo ga caro, nggo ga likang langka sapo ngengka. Neka nggo kulit tadi si inang ka, undang siapa sekarang. Toe gitu, inang. Poli tang bo apa? Sapo, ite moring sapo. Likang di ema. Itu penjelasan. Nah, rantang manga versi nggo la tau wa ya. Co tara likang agu sapon. Itu penjelasannya, gitu tuh. Ya, wali dia, wali sangger dia dite latang te Reveng luta istilah-istilah ges apa, gelar apa? Iyo. Gelar ine ame, iyo, ine ame. Pak Primus, iyo. Luta takung apa ngasang ase kae weki ti. Oh. Ya, manga ca ya ase kae one lonto golo, kae ntaan, arak Manggarai, ata kebetulan ise ya one tanah data siti. Iyo. Wah, apa ngasang long latung coko apa ngasang. Kafe Bojambaik. Kafe Bojambaik. Iyo. Nitu saleng. Jadi ya, manga redi sini ole ite. Jadi ya, calama aku ya tombo, luta ami uta naisa, lonto ya tanah data, tanah tada. Oh. Ame pande acara apa yo, takung ase kae weki. Oh. Nganceng ko toe pande ya, one ya, tanah ya apa, tanah rantau. Oh. Ya, ase kae itu sebab do peang Malaysia, peang Kalimantan, peang Papua, peang tanah peang kota itu. Berarti ya, nganceng ko toe pande manuk. Jadi nganceng ko toe ya, pande ya, manuk dise lerur kaut lau tanah lau itu. Oh. Begitu kalau itu ya, laring can. Te suan kole hitung itu kan jadi ya, ma kole re apa ngasang, tak apa ngasang teing hang empo siap. Oh. Cala nganceng nggak tombo kitu mungkin, mungkin hio ya tae daku, ase kaen one tanah beo, itet ngasang tanah apa ta, Manggarai. Eme takung ase kae weki, ai hitu ata pecing agu idep dakun. Eme takung ase kae weki, ase kae weki ko nia ka tite lakor nitu hia mangan. Dan teing hang ase kae weki hitu, toe manga tentu tempat. Oh. Nia ka tite. Ai lako cama gu ite. Lako cama gu ite hia. Ase kae weki. Landing eme teing hang ise ema ata pamble, ata pecing dakun, toe ata toing nggo, ase kaen one tanah apa, tanah beo. Tapi ata idep dakun. Eme teing hang iset pamble, ata poli awit le Jari bental Dewa, toe nganceng lite teing hang, toe manga hia one tempat hitu. Satu-satunya jalan keluar tadi set melaju kudut manga hia, itet mbeot harus kole beo. Kole beo, katakan ite ga pasang lilin one boa diha eme kudut nggerlau. Tudak muing lite one boa hitu. Pisar lilin. Tudak muing lite one boa hitu, ema ko ende. Tara ban, tara main laku lilin ho'o, ai toe nganceng kaku mai ce'e cepisa teing hang te. Beheng kaku lau tanah apa? Tara. Ai leles tanah mese kaku, ende ko ema. Lewat lilin ho'o meu nggerlau, one lilin ho'o meu laku sompos. Sangger keta taung, kudu dia tombo le meu sangger taung kilo dite ata poli pamble, ata poli awit le Jari bental Dewa. Lobo lilin ho'o keta taung meu lut agu akus. Sehingga eme teing hang lite one tara mbeot ga, pasang lilin itu. Selama acara. Jombom, jombom de kole kaku jadi na, iyo, jombom. Selama acara itu. Acara hitu poli helang lite ga, pisa kole lilin hitu na'a. Dan na'a lilin hitu, ite menyatu agu iset poli bental Dewa awit le Jari. Nganceng nggo tite, melang bail serang ko ga manga ya masalah. Pasang lilin hitu tite tudak, ende ema cap de gesa. Gesa. Oh. Pasang te lilin tu. Landing neka long lage lata ine. Ai lage rang dema gu rang data poli ya. Nah, pedang de dia ai. Neka long lage lata. Hitu ke kali ya intin. Ai ya eme nggo lage lata lilin ho, ai nitu ase kaen di sangger taung keluarga dite ata poli awit le Jari bental Dewa. Jadi ya jelas pati itu ke ya, iyo, Primus. Gitu. Ya, cako ya kali buat tegi dami. Coko ya luta kole musi ya dularing can bo. Takung ase kae weki, aya tae dite bo ga, iyo, nganceng, aya lako cama gu ite, iyo, bo ase kae weki. Moni akat lako dite one temutan lino, ase kae weki juga selalu, iyo, raes. Selalu rise. Coko ya, reweng eme nggo pa ngance le ru dise ase kae situ labo. Co tombon pa dua apa bendan, apa manuk ni. Jadi, apa karuha ko atau mungkin itu kaut ko perlu, mungkin bahan atau perlu bae gitu, cing di sini. Eme tinghang ase kae, takung ase kae, tinghang ase kae weki ite. Ai ata mesen apa itu kan. Istilah nggoo pe lite te. Cama ne tombo, eme umpaman tinghang ase kae weki de ine wai, berarti te tombo agu rona. Oh. Toe keta manga nggoon gitu, butuh goet, kot butuh apa, toe manga. Kan tombo agu nenu ru. Ngasan tinghang ase kae weki kole te. Tapi intinya, apa bahan, bahan? Intinya, eme nggo, dan toe laseng le rukan tinghang ase kae weki. Dan toe kole manuk neni. Oh, intinya jangan. Intinya manuk. Manuk. Dan dia lebih cenderungnya eme tegi nai bakok de ngasang ase kae weki itu manuk bakok. Manuk bakok. Nek manuk bakok. Itu. Dan ngasan tinghang ase kae weki gitu, toe ma perlu butuh ata eli kudu tudak. Ngance le ru. Le ru kan? Ngance le ru. Ai tombo agu nenu. Oh. Coba ata minak pa, ata manik agu minak pa. Coba ta tadian. Aya, aku bokaling, tunti bokaling go, Mori sina. Iya. Jadi ya, aku mendi aset, toe ata pecing apa ka. Iya, iya. Toe ata pecing tudak. Landing ata pecing dakun keli. Ai nggitu ia Morin agu Ngaran. Caro Morin agu Ngaran. Cau, iya, betul. Cau manuk. Tara manga cau laing hau, manuk lalong bakok. Ole, aku lite, umpaman, nipi gako ga ngone pondo po ngalor masa apa, wakar. Itu keta tara mangan laku, tara caun manuk bakok ko kudut bentai. Ngasang wakar agu dewa gaku hitut ngone pondo po ngalor masa. Itet ngasang ase kae weki. Ho keta de manuk laku. Tinghang itet ngasang, neka caro hau. Ite, harus ite. Harus ite. Ho keta de hang, manuk laku tinghang itet ngasang ase kae weki. Porong ite itu. Neka kole ngo. Neka kole mangai ngasang ngone pondo po ngalor masa itu wakar agu dewa gaku. Eme ni pida aku. Ole itu, eme ngo ole te ga sering sial. Iya, iya. Ho keta manuk laku. Tinghang hau ase kae weki tu. Ai aku oga, mo kerja raja gako sering kerucuk de. Nenggitu nenggoon, ancam lata, pas kalau mata. Ole, apa jol te keta tinghang haut ngasang, itet ngasang ase kae weki. Ho manuk. Kut pande ne kica kole, kut rau ne wajo kole. Itu tara nggoon. Ole, ai aku rona e. Umpama data rona bo te, ite wina. Porong neka lako begas ite, neka lako tadang. Nia kaku manga nitu tite lami. Ho, manuk apa? Manuk bakok. Beli. Dan neka oke ngger peang tanah. Nia molang toko dite na bangang. Angkelang. Lebih aku bain gantung ni loang. Gitu. Iya. Gitu, iya, pecing dakun. Luar biasa. Gitu. Terima kasih banyak ya, Pak. Salah tentang patah itu. Sekira ya, mungkin untuk sementara ya, Om Primus. Yo. Jadi ya, mako ca waktu nta ya dian cusu kudut apa ngasang kafe kole lite ya bate re ya gua apa bengkes da sky soto ne apa tana beo. Tana beo. Gitu. Itu keta ya, tegi di sile tu cok keta kami ho te bo nanang ate baen ga nia te pas le ru ka te ce tana tadang atau harus kole beo itu po pandes acara apa sih? Acara adat kali itu boleh dia merasakan pengalaman itu bae pecing gitu ya. Jadi ya valid ya sih. Iyo, terima kasih ya banyak. Iyo, wali di aku sa dia di itu. Iyo, terima kasih. Iyo. Iya, banyak. Yang saya langsung share.